Ý kơ chăn quá. Con nè, tong ngân hiền nè, au ngân nè, ngân nè. Khay noong Nhing à, noong Nhing con nè. Ngân nè, ý Nhing. Noong Nhing à? Siêng ngân quá. Ngân hảo nè. Noong Nhing mà dam hẩư sang hua. Em coi chuyện to măn cón mà sạc xỉn sửa măn cón à. Ừ, măn sửa củ tiêu mà hả. Nỉ mà sạc sổng sạc sửa hẩư pi noong ơi. Noong pi nè. Sửa chăn hình đó, khay nè. Sửa chăn mà quê, hình khay chăn hình quá. Khay sửa pả Linh hả? Ừ, chăn hình nọ, khay mà khen nè, mà đi, ý Chơ. Khăn tứ pay, pay cho em liệng nè nè. Hả? Ăn in chăn chăn nè nè. Khay noong Nhing mà dam hẩư chảu, mà tang lăng nọi pay nè. Măn tên nè, khay mà hoi. Nư yoi bấu nhảy lo. Măn tên nè. Mơn măn pên hôn đâu. Ép xe văn nghệ bấu nhảy lo. Mà Chơ măn bấu khắm kơ nè. Măn kơ chả hù đâu quá. Măn tít thiên thom hua nè. Ép xe văn nghệ kơ hù đâu quá, mà thả hàng ép đâu quá. Au xe đâu quá Chơ. Khay noong Nhing mà dam, mà sạc sổng sạc sửa hẩư, pi noong ơi. À noong hảy pên sia, kơ va pên sị nè con nè. Chú nả noong chang mà tỏn nă, con hiên nè. Noong Nhing mà le nă, pên noong bu nă. Tao ruai, tao ý sik quá. Tao ruai ý quá. Bảo con mà hả, chứ nhảy quá. Ừ. Chú nả noong chang mà hả đó. Ý ai Son nè. Ý Chơ. Ý ai Son kơ mà le để chăn đi. Ai Son con này à? Măn khay ai Linh hay ai Son? Ai Linh ỏm mà dam, măn khay ai Son ơi. Ý cắp ai Linh nè. Ý cắp ai Linh nè. Ý cắp ai Linh nè, để mà le ai Son nè. Ý cắp ai Linh nè. Ý cắp ai Linh nè. Noong Nhing mà nè. Ừ, đảy. Ôi. Chăn chạ. Cái chín hứng cái nếp quán. Cu tựa ăn mấy côn măn bấu khắm. Sướng đó bơi. Tê hả khắm đó. Noong Nhing mà sạc sổng sạc sửa hẩư. Ừ. Đấy để chăn. Ăn này, mấy côn út kin măn đó. Nó. Nhai, nhai, chọn đi. Tê chảu kin măn cón. À noong hảy pên sia, có pi noong ơi. Noong Nhing lúc có Phiêng Cằm mà sạc sổng sạc sửa hẩư. Sạc sổng sạc sửa hẩư, bơ đi. Mì sửa cỏm sửa ăn nó sạc hẩư. Tọt phun. Sửa máư hả? Pác khen hả? Pác tính máư quá. Ừ. Ừ. Quán út kơ kin, quán hết kơ kin. Mưng bấu hon à? Khảu công hôm mẹ nă hon hon. Chế phủ. Ăn quay, quay áo măn nè. Xe lo, xe cu mảy, xe buýt cu mảy, xe pay cu mảy. Dác da, lăng lo, pay au da tụi ngựa. Au da tiêm, tăng da tiêm, pên vàng căn lo, tai nè. Huôi, huôi, pay lội, pay ton nè, mảy măn va lai nọ. Pay bấu lôi. Sợ gì? Sợ gì? Thích lên này thì cho tôi làm múa ra thì làm cho nó lên là như xe buýt lên này, không sợ đâu. Không sợ đâu. Không sợ đâu. Nó vào tôi một người này, khóc gọi người cứ đói cơm đấy. Đi đón gạo tôi về nhà đấy. Ừ. Măn au kéo, măn au tay. Chịu rồi. Ừ. Kin quán cu mà năng cà khắp nọi nè. Khắp xa noong à. Ý Chơ. Ăn ấy khắp xa thảo nọi à. À, khắp nè con à. Khắp đi. Cũng hẹn là sửa cái ngầu. Ý mà hăn cà khắp cũng. Điêu. Ăn bó quán út nè, quán hiến măn cái dây xin. Chảu bản Lào, của mình đây mà Chơ nè, thật tốt thì mình. Ừ, giang ghi. Đấy. Giang dùng ghi niên. Lục quan ý, lục quan ý. Coi. Cu sư măn bảo đấy, kìa. Ừ. Mệt rồi. Noong nó sao, noong nó quay. Ăn này Nhing chảu lo. Chơ, bấu noong, bấu lai mà, kơ sư mà hẩư ý quá. Quá hòn hình ngọ. Ừ. Phải ai măn hòn này đi. Măn bấu quay. À, chứ hòn này. Tí tí nó nó. Mà. Ừ. Mưa nè, tô sân nè. Lau đi, con này. Rai, rai. Mưa khửn hươn nè, măn khắp Xả, khắp Tay, chuột, nhất, chứ. Ê, măn bấu ho nả ý. Ho năng đê. Tình cảm quá. Tình cảm ra. Ú, chịu. Buồn, buồn. Mà tính bên thì nó phủ mát hơn chảu đó mười nè. Mười yên à, au cọp đọc pi. Au lông sửa nè, là sửa lông ấy. Là sửa lông. Sao bảo sửa lông là càng là sửa máư. À, cái này sao bấu mì này? Măn mì sửa máư cơn. Au sửa công an này, sửa mì có khảu này, cu nà, mì khỉ khảu này, cu nà. Sửa mì công an. Ừ, sửa mì khỉ khảu này. Ôi. Này. Nạp năng chẳng mai răng đó. Ôi. Con hết con tỏn đó. Sửa máư kơ hả liêu kơ xỉn con à, sửa máư ép bức khen chăn em máư. Hả, bấu ưởi ải hả chưn ấy? Mươn nọ. Bấu ưởi ải hả chưn ấy, khai màn đấy. Ừ, mươn lọ, chưa đâu chẳng như bấu mươn đây. Ừ. Au khăn nữa ưởi ải nớ hả? Mươn chứ mươn cu mê. Chuyên sủ khong sáư mà ý, tỏn ý nè nớ, khai màn ca màn nớ. Sao tăng, tốc bóng, phủ bóng đi nớ, phua mìa ưởi ải nớ. Sửa bắn là lăng quần. Ai dú này Chơ nó, noong mưa nó. Có tô pay vảy chảu plop plop pay. Nó. Ừ, mưa lan mưa nó em nó. Năm nọi nó. Mà hư chắng chí mưa, chí mưa sẽ nọi mết con. Eo, không mà. Mày thấy cái trái xin. À, mày làm lan. Hẳn á. Nè. Ê, mưng dú cú Phiêng Cằm. Cà na đăng ký kênh hẩư ý em á. Bấu khỏi mà le tăng kênh ý em á. Kênh ý à, Hát Thái 88 này. Ờ, tham lan một đứa kêu. Có pi noong hả? Hát Thái 88. Ừ. Ăn ý dú bản đó đi. Ý cho bản Mòn nưa nè đi. Ừ. Bạn in cái này. Ờ, ý tánh mà cứ lan lưng lưng nó. Có căn muôn nớ, hôm ai nớ? Ừ, yeah. Ừ. Cái lòng là tôi ông là. Một tia. Ừ. Đấy, ở số con hai là. Căn ý Sơn có thêm cái nào? Đó hả? Hả? Căn ý Sơn có thêm à? Mảy hư tắng chí pay, mảy hư tắng chí pay. Còn chí mà măn mà chắc cái mà. Chí mà au. Chắc sao đấy? Đưa hai chí bứa sú sao quá? Ừ. Va mưng chê, mưa ăn tay cẩn thận này lo, giao thông hình này nè. Nhắc nặng bọ. Ừ. Giao thông à mà. Giao thông đấy nè. Có bọ quá giao thông. Va luôn chí pay xe buýt thôi. Măn chí pay xe buýt ba. Ừ. Pay cón măn nè đâu. Mảy hư quá. Mảy hư, mảy hư. Lan mươn em nè. Ờ, mươn em. Ờ, hả khăn đó là nè. Bia đó. Là chắc mua cặp ở dọc này đó. Chả tỉ nè. Ừ. Cặp mà đó. Ờ, sạc sổng sạc sửa, pi noong ơi, noong Nhing mà. Sổng sửa mà đi. Kênh đăng ký kênh mà. Tỏn té đó. Mì lai video hình đó.